Juchati úandaxaka ma pirekuechani, mero no tionesïndi ekachi úandani jaka, asta iásïchi ambuskani juchati uétsïkorheni ma ka ísï chani úandani jarhani uarhakua ambe pirekuechani. Iásïksïni pirecheakua ma tsïnka jucha ánkukani, eska na jucha kústaka. Ísïksï ka p'imariksïni ma ka terukua ma pasakukua íntsï tsïmi k'érati kústatichani. Ka ixuksïni jurak'uni jauaka, nóteru ambe uantaaka. K'érati jurak'uni tsïmiri kústakuechani, tsïmiri pirekuechani. Ixu anapuesti tsïmi orquesta Iauakua. Nákitsï uétani jimpo. I pirekua arhikorhesti Xépitiria, ísï jucha ísï arhirasti. Sí, uno, dos. Tsïmani mánarhitatantsï, úkuska. Uétarhiati pasakukua. Kánekua tsípikua jimpo jurhaxati tsïmi kústaticha. Eskitsï p'íngiri kurhanhapka no, tásenhats'ï kústatichani ixu. Tsïmi Iauakua. P'íngiri karixapka tsïmi, no tionesï tsïmi kúnkorheni. Urhetiani jarhetsï petauaka ka Santiago. Ka tsïmi kúnkorheni, eska iásï Iauakua, no tsïma uéxuni kústia. Ka Ísku Uérani, imantsï uétani ka mákuni pirekuani úntani, ka máteru Chústapaska Chóni. Nákichi kurhakua iásï ia. Niákaksïni pirecheni, i pirekua arhikorhesti, Iauakua jánonkuastia, i enka tsïma úntasti jinani chékua kachu, enka jucha atiranka tsitisïnhaka, Niákaksïni pirecheni. Iauakua, cháksïnkuni jarhasti. Pámbechaka iámendu k'uiripu, chánksï ixu jaka, chánksï iásï ts'irarani jaka, no. Diósï meiamu, diósï meiamu, sïntskuntani. Ka iámendu k'uiripu, chánksï kurhani jaka internet jimbo iámendu parhakpeni. Iámendu Estados Unidos ka iámendu parhakpeni. Pau, kurhaxakaksï, kurhaxakaksï. Ka nóksï mámpuati máteru ambe arhini orhuni Iauakua. Tata Santiago Antonio ka uáp'echa. Mésanksï kúnkorhentasti, no, ka mésanksï xárharasti, ka no iónesïni. Pero péki ísï tómbeski ma karikuni, no, ima ka ambakika, ima sóni xárharatani. Ka iásï pirekuachi máteru kurhanguaka. ¿Náki ísï imakichi kurhani jauaka? Ima máteru arhikorhesti Jimanisï Ne Xénhchaamka, enga jucha no ióni mánharitaskani íni pirekuani ka Niájkaksï pirecheni. Kánekua kurhakorhexati Juchari Uinhapekuarhu. Uantakitsakora kurhati Juchari Uinhapekua. Kurhangue ia. Tamandeni jucha orquesta Iauakua. Takitani xénhcha. ¡Échale, Iauakua! Kanochka nikuri mani sesawega, imangari shakuti mupanga. Kanochka nikuri momeni kuri, eskari tata tata mupanga. Kanochka nikuri mani sesashenja, imangari shaseskama. Kanochka nikuri momeni kuri, enga tsimara tera teranga. Kainga kesa nixeya, santeru keñasu, kainga chukia tsimara, kani no kurania, kainga kesa wanoku, santeru keñasu, kainga chukia tsimara, kani kane tibia. Itsïngorhe Iauakua uantasïnga. Tsïni cha míteski o no, t'arheskuata speta, tsïni erantskusïnga ka chúskutaanksï. Ka enga cha uékaska, tsïni na iásï erantskuata kústani. Ísïski, nákitsï máteru piria iásï. Ixu náki máteru pireni. Inde tatani uandaspti, indentsïsï uénani akundani Ísku Uérani ka Niájkaksï pirecheni. Pasaje, pasaje. Ka iámendu cha k'uiripuecha ixu pámentsïni jaka, uandaperakuaksï ma axache. Ka cháksï jiniani parhikutini kurhani jaka, Norte Carolina, tata Rudy Ramírez, ixuksï ma uandaperakua axacheka, ixu uératini Santa Fe, chári ireta. Ka iáchi míteska chéskicha, erantskuati iásï, sóni kústaksï. Nákichi máteru kurhani jaua ia. Male Elizabeth, ¿néntsï úkuntaski inde pirekua? Indeni tsimani marhikuani úkuntaski ma jimani chekuarhu kántku radio Juchari Uinhapekua. Kurhakua Juchari Uinhapekua. Santiago, iónkichani jucha pámperiska, ka iámendu ambe, jíkini kánekua janhanharhisïnga. Ji uékpeni kurhamarhini, na p'ikuarhesïnga ma táte, ma uáchechani ísï exeani jarhani. Chúxatapani juchari p'itekua, juchari kórhonhekua, ima kústakpesti no, cha chúma t'ukuetenhaska, ka iásïri uáchechani ísï jurhak'ukuaska no. Iásïchi kurhakuarhixaka juchari uantakua jimpo, o juchari kurhakua jimpo, Juchari Uinhapekua, iámendu parhakpeni. T'u uékapiri ma uantaperata axakuani, o ma uantakua íntsani, o intsïmpentsïni iámendu juchatsï. Nári p'ikuarherasïnga uáchechani chúmani jarhani jucha ma xanharu míta. Antes que nada, iósmeuakuechani arhini k'uiripuni, no, jimpoka k'uiripusïni sáni kújkani juchantsïni, no, ulepani axaa, mésani, no. En el momento jimechani ísï pensarini, tsúnakua jamatakani arhini, no. Mayor parte ixu juchari iretarhu, no, ixu Santa Fe, no, tsúnakua jamatani uandarhani, no. Jíjtsïni jimini uéraskani inteni enerueri uérani jarhatskuecha, no. Ka casi mayoría ya, ísï arhiasïnga uáchechani, iámendu, este, desde que initsïni jánkorhani, como 70, el año 70, ísï exea tatachechani máteru ma, como tata Constantino, ni uérani. Todavía te las intera, abuelitoempa Nachueri, tata Leono, ka máteru uarhiri tata Leono hermano, este, jiminarhini tata Luis, jini kalakuani, tata Loben, ka jiminitsï máteru compañeroecha kutuni, como de Agapita, ka ima, nésï, ka ya, compa Tomás Morales, o no, ka uáni jimini kutuni, es lo mismo, eski t'u na kata uandarhani ixu, este, na costumbre, enka ixu juchari iretarhu, no, me t'arhetskuati, o no, y haga de cuenta, dice, no, es que jimini uéra iámendu, o no, ya, ka t'u kamata, ka inte uáchecha, o no, níchka en primer lugar, este, séchkani kórhokani, no, al mismo tiempo tsípeni, al mismo tiempo triste kórhokani, no, jimpoka Diósï íntskuska, no, para hasta ixu jándarhu, no, ya, ka pántani todavía, o no. Ísï arhiasïnga, ísï arhiasïnga ya, de que ísï niákuerakisï kújtani ya nera. Jíksïni pántasïnga kamioneni, no, no. Niántaakachi plaza, jíksïni péntaaka, ji uékasïnga eska niánta xarhakuntani mámba chári, ka ji no uékasïnga eska jimini kaierhu pakaraaka. Ménchani jarhasïnti sáni tomo jimini, o no. Pero ji siempre al mismo tiempo ji jatsisïnga, no, no, jucheti pendiente, no, no, jimpoka ji nomás juánkuasïnga plaza ya, jucha sési uérhukuntani ya. Ji ménchani uantasï ampe ksï niántani o no niántani ya, o no. Ji ísï exeasïnti, no, no, como si fuera de la misma juchari, uájpa, o no. Ji ísï no ménchani jurhenaka uantani, no, t'arhetskuechani petauani, ísï arhiani, no, no, eska sési jarhaspka jupikani ma instrumento, al mismo tiempo ménchani uantani, no, no, eska jarhati eska kauikuarhu pérasï instrumento, no. Pero ménchani no, no, para niárani erankuerasï, este, ka Diosituni kómarhini, no, no, tátempecha ka amampempecha iámentu, no, no, pendiente jatsisïnka, no, no. Ji ménchani ísï uantasïnka, no, eskichi siempre Diositu milagrosïnka para ma uátsï, no, no, este, na arhipiri, no, no, para chka, este, eskichi no auaka kauikua, no, pero ji ísï jurhenaska ani, no, no, eska sésisï para instrumento jupikani, ma niáraska eratseni para niárani iásï asta enka xónhichani ísï janoka, no, no, uáchechani ísï arhiaska, kándeni tokarisï kústani ma xúeni, San Pedro, ísï ka ísï kúnkorheni. Tsïma nesï Juánuepti uájpechani jinkuni, ísï arhiani. Jíjtuni ísï jíjtsïni jurhentasti. Ísï arhiska imani ari, jíjtsïni jurhentasti. Ima nesï Pancho Dimas, Santos hermano, ka máteru mi compa, jíjtuni jima ísï, no, o sea. Ka ji jurhentaska ani ima Juánuepti, ísï gitarra kústani, no, no. Ka ísï niára urhepapaska, no, no, ma tiempo jurhajkuska ani. Santo nisï arhiani al mismo tiempo, pero jarhaspti pápchari, pero kuidari, kuidari, por sángani ampe jarhaspti, ískutsïni pasaparapu xáni, no, ima es cosas, no, pero tá santo, eso. Pos ni uno, si que nada, ji ménchani triste kórhokasïnga, ka ménchani tsípesïnga, pero ji ísï uantapirinka, exeani tatachecha ka nanachecha, o no, cuando ma uéka, ma úa páchkani, o no, méni jurhenani chka, o no. Ka para no niárani kauikuarhu, no, Diosituni chka kómarhini más que nada, o no, para no seguiri, no, no, kauiska ya ka niárani lograri, o no, porque uáni ampe, o no, káni ampe sésisï para jurhena, no, no. Uáp'urhu ixti niraska ya, invitariska ya, eskats'ïni cherani asti, ki sánkanisï Nahuatzen ísï, o no, sánkanisï niraska ka chka, o no, ka tsípenksï uantani sési jarhasti eska cha jini Santa Fe nótsï jurajkuka p'urhepe uantani, enkari nótsï jurajkusïnka juchari, ka juchari carretera federalesti, nacional, no, gente kari inchaakuni, no, ískutsïni pasaparakuni, qué bueno, seguiriaka conservarini juchari idiomani, ka inteni costumbreni, pues ísï arhikuni, eska sésisï, k'o, no. Diósï meiamu, Santiago. Ka ixuksï pirekua sáni kurhani, no, tékachentsïni. Inte káni jukaparhasïnti jucha, tsïmini iámentu achecha k'ératicha. Máteru eratsekuesti o no ka sapiraticha, máteru eratsekuesti. Nómpe ústi, jucha p'urhepecheska, ka jucha pásïnka inteni p'indekua. Jucha náki sáni kunhauaia, kurhani, no, máteru ya. Díspe, kurhani ya, ya mákua. Amén, aleluya. Xánku esti ya. Kánekuaksïni Diósï meiamukua íntskuntasïnga iámendu k'uiripuecha, chánksïni pámenaka iásï. Hija, amén. Diósï meiamu ya. Uantakua etsakutarakua Juchari Uinapekua. Kánekua tsípentaxati ixu jarhani chánksïni jinkuni. Pe. Ochi, kuturhatateri. Jucha xénhka uandanukorhenga, i uarhakua jinguchi ma uandanukorhenga. Tsïma jindesti juchari composiciones. Jucha ísï arhirasti. I uarhakua na jindesti Burtisïpale. Ka máteru arhikorhesti Tirikukueri. Ísïksï uandanuntaxati ya. Kúnkorhekua janitu. Ka uantakua etsakutarakua Juchari Uinapekua. Diósï meiamu ya íntskuntaparini iámendu chánksïni, chánksïni pámenaka i jántani. Ka iámendu chá enka kurhani jaka parhikutini, ka iámendu Méjiku, iámendu tsïmini estaduecha, kánekua tsípekuaksïni uandajpaxaka, ka uandantaxaka sïmatiri. Diósï meiamu ya, iámendu k'uiripu chánksïni pámenaka. K'o, Diósï meiamu, bueno, eski de Totani anapu, no solo jucha, pues papa, jucheti hermanu ka ji. No, jarhasti xénhka uáni ka tsïksï náki sántekorheski. Iámendu ochachi, ísï jorhunhariski no orquesta. Emanuel Fabián Fuentes. Nacho Bautista. Súntatsï pámesï, ka ísï jorhunhariski no orquesta, no. Ísï tsípeni jucha, ísï uandani. Jucha ísï uandasïnka, juta jucha enkarnanesa, juta jucha ma orquesta úntani. Nándekichi. Kámankitsï jatsiska ampe, ampuakatsï antarherani, míteskatsï tsïmi Cárcamo irekaska, ka tsïmini jinguni ma pakarakua, kómu tsïmi no kánekua. Ka jimaksï jarhaska eska tsíperantaaka ya k'uínchekuechani, ka ampemanksï cha jatsiska. Ampe enka cha jurajperaska, imantuksïni pánteaka, no? No, asï no jurajpera. Eso sería. No, Diósï meiamu, ka kulankueya je. Iámendu k'uínchekuechani, tempuchakuecha ka itsï atatsikuecha ka iámendu ampe, o no, cha pánteaka, no? Divorcioechani ampe. Diósï meiamu ya. Ambe kurhaparas. Diósï meiamu, Diósï meiamu. Iámendu chánksïni. Ya, jucha pante. Joel Ramírez. Kánekua Diósï meiamu iámendu k'uiripuechani enkaksïni pámpeka ka ts'ïmani kurhani jakatini íni uandakua etsakutarakuani. Arhixati teru iásï iásï ka Diósï meiamu umperekichka, ísï k'amarhukuska. Tata Diósï uékaparini ménderu uéxurhikua eska i jurhitekua ísï ixu exeperantani jauaka. Ka Diósï meiamu ya.